Abüdongba kulang ihsanü wünung ba arühnü yode, ih künyangcho, ate, ihrü nü tükhümyunglang yale, O Jerusalem. Jerusalem tsü achunglangnü tring tring thricho yangti khüdu lile. Hila yuchodi Israel hung Abüdongba khyang abinü mülacho roh-i anengse jünung rore. Hiba amübükuh la khütoi zaronü liro, Tsingrangba nengla apüm künyangsenü khyüchore. Tsingrangbanü arorüh apüm müwajüng, adidinü dikehba ihsa lümthrüm yutsi amnü dangkhidangnang yurüdaba ihsanü Tsingrangba yu yang hi mülanung, Tsingrangba mübünung, ihsa amübü apüm Tsingrangba yo thsasohnung, abi thichinung, abi hechinung, ko hütsüla ihsa apüm amüwanung ngunung. Nü langnüba atroba du Zion dangkhidangnangre wa, nünü lümchore du thsa. Amen. Müchangnü pümnung, nohlüm khyürü apüm Tsingrangbanü müwajüng. Iyo nohlüm la, ke Bible study khyonü yaro, shomülang sü mütozah, Anyiuba Peter, anyüh, arüh khüdulanü taku. Second Peter chapter 2, verses 1 to 9. Hütsülanü, ihsa müchangnü, Tsingrangba yu changdanung ko nyichonung. Anyiuba Peter hiba, anyüh, arüh, chapter 2 hi, Peter nü, hiba watra trabung Peter nü, changsa anyüh la, adesü abinü changnü lile, ko shomülang ke ihsanü arüh khüdulanü taku ke changdanung lirong, hiba la, hila, Peter nü, arüh khüdulanü taku hi tsü first part ko hila tsü abinü arahkheh azikehrü nengdang ko arahkheh atorü mahkhang arahkheh azikehrü nengdang judgment, yukhaba, punishment, arahkheh azikehrü sürü sürü nge arahkheh atorü khyang Tsingrangbanü abisü yukhaba lile. Abisü, abi khyang, abi yo punishment lile. Taba, hütsü nengdang abinü yonung, hila changdanü, tranü lile, ko hütsü shomülang ihsanü nyichonung. Arüh thürelanü, mükheba anyüh, adesü hütsü abinü part khüdu, adesü, hütsüta ihsanü, aronung la, adesü khode, ih nohlüm chirünü changdabanung, shomülang, akhudiba part arüh khüdulanü taku hütsü ihsanü nyichonung. Ko hiba arüh khüdulanü taku la yocho kyo arahkheh azikehrü, arahkheh atorü, sünü arahkheh tsingyuro, arahkheh doro, Tsingrangbarü yo yukhaba lile ko, punishment lile ko, hitaba yo yudsirüti ko hiba watra khirü ihsa shomülang ihsa zenü. Ihsa apüm te Peter nü hiba yu khunü ihsa te chehchorübai. Arüh khüdu ihsa apüm nengla ihnü hita khire arüh khüdu. Atsichola, nyitsarü yola, arahkheh azikehrüti chürocho. Hütsüta nührü yola sü, arahkheh adorüti chüronung. Arühnü, atsang yang, arahkheh adoba chürosohnung, ko arüh rocheba Abüdongba mii münyingchonung. Arüh parü michah chungnying achangba hironung. Khüdu khüdu langnü chovanung. Hiba arüh khüdula, Peter nü yongyaba tsü, Old Testament, ahi azengtachola, ahi azengtachola mii, arahkheh azikehrü lichoe, arahkheh choyorü atorü lichoe. Hütsü kyo Old Testament bekhyahlanü tikehnü, ade present, ade ihsa, Peter bekhyahla, ko ade ihsa bekhyah dashila, arahkheh atorü, arahkheh azikehrü tsü lile. Every generation, bekhyah apüm, shang, shang, shang khüta tsirünang, hiba arahkheh atorü tsü lile. Ade present dashi lile. Yudsirüti te Peter nü, müzanungba nengdang. Müzanungba nengdang yu khürü abinü yongyaba tsü hi lile. Ahi azengtacho Old Testament bekhyahlanü, arahkheh azikehrü atorü lichoba, false prophet, false teacher lichoba. Ade, ihsa yola mii lile ko. Ko hiba, arahkheh adorünü, khai khainü. Khütubinü ro, arühnü ro, mütsi müyonung dangi slowly. Khainü arühnü. Hütsüba arahkheh tsingyuba. Atoba tsü lichola hi zaronung. Church la hi zaronung. Ko khai khainü yudsirüti. Ko tsüba wrong teaching tsü, müyutsirü yanglang wünung mah tsü, tingting yutsi yaba, Christianrü, yutsi la khümkhüm nü liba yanglang khai khai nü, khütu, hütsüba anyüh, anyüh tsünü müyü, müyü tsünü keh da münü da tsinungba, networking roh-i sü, hütsüta tsinungba nengdang, khai nü ko secretly da yonü lile, rangnü hironung. Hiri arahkheh nguchi ko atoba tsü, rangnü hironung, rangnü hizüronung ko hütsü, lithro la hizüro jünung, ko hütsü yutsirüti yola hizüro jünung. Tangi hila Peter nü yoba tsü, tangi ang. Hütsüta arahkheh azikehrü, arahkheh choyorüti, Tsingrangbanü yukhanung-e. Tsingrangbanü arüh michah ang, chungyingnü achangba hironung ko. Arühnü arahkheh atoba tsü hironung, arühnü amütsa tsü chürosohnung, arühnü tsingyuba tsü atsangyang hironung yo du tsingyunung. Arühnü toba tsü, yoba tsü, choyoba tsü, parü keh daba, mükehdasohnungba, atsangyang hizüronung, lithro la hironung, amülung la hironung, kukhi la hironung, tangi. Chungyingnü, Tsingrangba channü, arüh michah achangba hiro jünung-e ko. Anyüla khode thingrünang la. Hila yoba tsü. Hütsüta ngi. Tsingrangbanü achangba hiro jünung. Hütsüta ngi. Adrongnü. Arüh mübung müshi akang ih thsanung. Ko arühnü hütsüta nguchichonü. Aparünü yujeba lang nengdang nyümchonung. Atsa nengichinung müküpnung nü. Achangba tsü hiro jünung-e. Arüh michah achangba jünung-e. Tangi arühnü hiroba müjü süla linung mah do. Hütsüeko. Ihnü yochori. Hiba arahkheh atorü tsünü. Yutsirüti michah ihsa yo lithro la hironung. Ko hiba lithro bogi shomülang ihsa hila pümnü lirü tsü. Khrista chah tring tringnü yutsirü. Khrista nyichehrüti de. Anyichehrüti amütsi. Hütsünü Peter-nü adikehlangnü müdheba knowledge nengdang khütang tangchiba tsü hütsü lile. Yutsirüti nühnü müdheba, nühnü müdheba nü yo knowledge Khrista nengdang nühnü tu müdherünang hütsüla tsatsanü, tsitsanü, müringnü ko abi yo yu adikeh chapter 1 verse 1 lanü dikeh Peter-nü yutsirüti te warning jüba. Arüh khyang alert thsasohba tsü hütsü khüdu lile. Hütsüeko hila yoba tsü. Khode. Arahkheh azikehrü atorü tsünü. Ihsa lithro la khainü. Ihsa churches amülung la hiro. Arahkheh false teaching, false prophecy tsü hiro ko yo müdhe charünang. Sünü hirocho hütsü michah tsü Tsingrangbanü achangba tsü jünung. Ta arühnü hiro, abinü hiroba, arühnü hiroba, sünangnü hiroba. Hütsü tsüla khai khai khainü yutsirüti khütala münüta tsiyarü tsü. Ko, yocho kyo, yutsirünü du hütsü tsü adapt thsanungba mah do, nyichonungba mah do. Yutsirü amülung la hirorü tsü, yutsirünü du hütsü tsü nyichonung. Hütsüeko, ihsa khütala, khode, nyümong mah ko ihsa aroh-i nü Tsingrangba nengse, ihsa aroh-i nü dangkhidangnang kyoyaba, chungyingnü, nühnü ihnü, ihsa khütala, khürünü. Saying amütsa khüdu, bichinung dikeh khangla. Dikehlarü khürünü, dikehrü khürünü. Hütsüba choyo yu tsü biba, hütsüba tsingyuba tsü biba khanglang, khode hütsü tsü ronü, hütsüba tsü saying tsü bichinung dikehrünang la, hütsüba tsü thsanung dikehrünang, ihsa khütala, nyümdanung dikehnung. Ai, hitoi dangkhidangnangba. Tunüo tsü Christianrü khütala du hironung tsü, ihsanü tingchocho tsü, ihsanü tsarü tsü, ihsa khütala dila, yuje mii nyümdanung thsa kangnung. Tunüo, hütsü tsü false teacher nü rangnü, arahkheh atorünü rangnü hirocho choeba tsü, mütsüp mütsitsarü tsü, khode, khainü hütsü nyicho, nühnü sünangnü hütsü bichirünang, adila ihsa khütala, yuje, khe yuje licho, yuje tsü mii nyümdanung thsa kangnung, hütsüta yorüba, Paul-nü yonyüba tsü. Hila arüh nyila. Hütsüta ngi adrongnü, arühnü mübung müshi akang ih thsanung. Arüh mübung müshi akang tsü ih thsatanung adila. Ko khode hütsü ih thsatarünang la, ko arühnü hütsüta nguchichonü. Aparünü yujeba lang nengdang nyümchonung. Adila atsa mii yuje tsü mii nyümdanung thsa kangnung, chochatanung thsa kangpehnung. Hütsüeko mütsanü, hütsüba tsü ihsa amülung la müzüronung, hütsüba tsü ihsa lili la mürosohnung thsa, ihsa yo lithro bogi tsü müzürosohnung thsa, te kümdangnü. Peter bekhyah la, arahkheh azikehrünü tsingyuba tsü tuturü thsacho. Hita tsingyu, Peter bekhyah la tsingyuba tsü. Khristanü, Khrista yo shünü, lichopehko mah do. Nü ih lichopehko mah do. Hütsüeko adila, nühnü tu kyo thsangyenge thsang. Ba tsü tsü, wrong teaching tsü. Nü Khristanü, nü lichopehko mah do. Kalvari kalasha Khristarü sho, tsidi shanü, lichopehko mah do, hütsüko. Nyitsarü khüdu saying tsüla khüdu isilinge tumütsa. Nühnü fange tumütsa chokyo. Atsa, atsa aichila. Nü Khristanü lichopehko zo, nü tulam pharo, tu taro baroi. Nühnü dela fange, mübung müshinge, nühnü arahkheh chonge, tumütsanung mah do. Cho. Khristanü lichoko tsü dela yuje yu kyo le. Tangi anyüba tsüla, nü yo saying tsünü khüta lingrünang, nü yo lifestyle ling de tsüla tsü. Tai khüdu hiro jar mah do. False teacher nü, tsingyuba tsü hütsüta hiro ne ko yore. Khrista ningbiba, Khristanü müiba tsü yoba, ta saying apa khüdu langnü yutsirüti akang changyang jünung. Arüh asang la ta kyore. Nührü te akülüpung, akülüpcho yuke. Akülüpcho yuke yochonü. Hiri, mahamangu arahkheh atorütinü, arüh chingchonung. Arüh yukhaba rungnümbü adila nyaliko ko arüh achangchabong tsü Jisu lile. Arüh asang la Peter nü yongyaba tsü. Hiri arüh ke azikehrünü. Nührü te akülüpcho yuke yone rere akülüpcho yuke. Ihsanü Adazi tsü chapter 2, changsa anyüba la ihnü yode. Peter nü, ihnü nührü te Tsingrangba yo yuba, yo tsingyuba hila akülüpcho mah ko. Ipu nü tsünü nguchoba ko yode. Jisu Khristanü Peter azungcha no kudugo, Peter nü ngunü Jisu tari mülinü ninglang yuvanü choda choba. Hütsü ningdang yochoba Peter nü, ihrü hi akülüpcho yuke yorüba mah. Ihrü la ihrü pürü nü tsünü yuzi tsa choba, nührü te yore rübai. Ko shomülang hila adesü, arüh anyü chapter 2 verse 3 la, arüh asang la Peter nü yongyaba tsü. Arüh ke azikehrünü, akülüpcho, makeup, palunü külüpcho cho yuke bibaro, nührü te tsingyunung, nührü lasih lichonung, ko hütsü apa du mah ta, arüh pürü chingchonung ningdang ai ko, arüh chingchonung. Hila Peter nü yongyaba tsü, false teachers, arüh ke atorü tsü, pürü tronung, pürü anü khümchonungba tsü interest harüba mah. Tangi abi khütaba chingcho khenung hütsü interest harübai. Pürü sünang khüdu yutsirü benefit thsasohnungba ningdang mah ta apu apakya khütaba benefit thsa khenung. Hütsüba ningtsü abinü hütsüba tsü target thsare. Akhudiba Timothy tharo arüh asang ko münga la hita yonü lile. Arüh asang ko münga. First Timothy chapter 6, verses 3 to 5, 3 to 5 la ta lile. Sünü Abüdongba Jisu Khrista yuje yu ko ihsa yangthsa atoba apa tsingyunang, sünü Abüdongba Jisu Khrista yuje yu ko ihsa yangthsa atoba apa tsingyunungnang, abi amütsenü jing lile ko tusü mümüdhe. Abi yu nengdang ridanung ko yapata la saying amütsa lile. Ko hinü namo yubecharong nyep müsü lung mülangda ko lümnung mülirü ko yuje mülirü chahnü lede yubecharong charosohre. Yangthsa khyaba tsü alirü kangnung nengdang epü arühnü lümre. Arüh khi azikeh atorünü, aya, nyitsü hi anü ihnü khümchoba, ninglang ba nunglang ihnü thongnung hütsü mah. Ta, sünü Tsingrangba yulanü, apa khüdu tsingyung yaro, arüh khi atorünü, alang thüre yu kyonü, khütang tsünü, nü lasihking lichonung, nührü kuki lasihking lichonung yoko, ko abi chingchonung nengdang, abi tekhing linung nengdang, abi hütsü abi yo focus, abi yo target tsü hütsü thsare. Hütsüeko, hila Paul-nü yongyaba tsü, te müzanü yutsirüti, te müzanü. Hiri nührünü tsüdi, nührü khedi, ronungko, ko nührünü shiranung e, hütsüeko, te müzanü lingnü konü yutsirüti te yochoba. Arüh müyalanü ki, 4 to 8, verses 4 to 8 la, hila Peter-nü, ahi azengtacho la, Old Testament lanü, example asang khyaba, abinü, Peter-nü, example asang. Atikehcho asang biba, yutsirüti te, lango khüdu abinü yonü lile, ko abinü yongyaba tsü, hiba adüzü asang, example asang bichinü, Peter-nü yongyaba tsü, sünü atsa nguchiro, sünü müsanü yuje la liro, Tsingrangba-nü khümchonung, Tsingrangba-nü müdhele. Sünü arüh khi nguchiro, sünü arüh khi yuzi thsaro, arüh khi choro, arüh nengdang sü yukhaba lile. Taba hitsü tsitsünü, tsitsü jünungba nengdang, abinü example asang bichi lile. Arüh müyala, akhudiba example tsü yonü lile, arüh müyala. Amünyi shiptaba, ninglang riwürüti tsü Tsingrangba-nü mütitang. Ta yukhaba nyümong yingnü, arüh rüpü amürarü, mümemela thiyo chacho, aidai. Ninglang riwürü nengdang yonü lile. Hila, Peter-nü yonyiba tsü, ahi azengtacho la, mii abinü khode atikehlanü, khode abinü thingnü rorünang. Ninglang riwürü mii, arahkheh chorü, mükya mürarü, amütsarü la, Tsingrangba-nü tutangnü mülüm. Aya, hila ninglang riwürü ko, arahkheh chonyi yobo, hütsü mah Tsingrangba-nü. Arüh mii tutangnü mülüm, tangi arühnü sünü arahkheh nguchicho, ninglang riwürü mii, Tsingrangba-nü yukhanü. Rüpü amürarü mümemela thiyo chare, thiyo chare danü Tsingrangba yunü, thiyo chacho, danü thiyo chacho-e konü yonü lile. First example, ninglang riwürü mii Tsingrangba-nü yukhaba, sünü yuje la müliro yukhaba. Arahkheh chorü, Tsingrangba nyümrü, Tsingrangba anbü nyümrü, rüpü amürarü mümemela thiyo chacho. Arüh müngala, anyüuba atüzü tsü. Tsingrangba-nü, ahiba limih mütitangcho, ta müyutsiba nyitsarüti limih michah kimülüm ro, rosohcho, ko abinü khümchorüti tsü amüsaba. Tsingyubong Noah ko aparü nyü thangye tu thsacho. Anyüuba example, Peter-nü khyangyiba tsü, ahiba limih ko yode, kimülüm müroide, Noah bekhyah la liyabati yorübai. Hütsü bekhyah la nyitsarü hitoi tsü, hütsüba limih tsü, au Tsingrangnü tutangnü mülüm. Arahkheh nguchicho, limih thsanyangcho, limih münyi becho tsü, Noah ko Noah yola. Anitpü, atsurü asang ko arüh nitpürü, yorüta Noah yola, arüh thangye tu zehnü. Atsa tsü tu müshehcheh khyücho mah, anyingcho apüm kimülüm la changkhangcho. Tsingrangba-nü tutang mülümcho-e nyitsarüti. Atüzü asonguba abinü khyangyiba tsü hila. Arüh thangye lanü, kehla khode ihsanü thingrünang la. Yuzeng mütraba, mübung müshi saying khu wüsohba. Amüsa nyitsarü Lot tsü abinü khümchocho. Yuzeng akeh tsü hiba amüsa nyitsarü tsü nyümong müthe arüh münyi nguchi ngu ko yuchi arüh yola wüseh licho. Sodom ko Gomorrah athrünginung keh, athrünginung nguchi, mübung müshi, müki müde li, Sodom ko Gomorrah li Tsingrangba-nü yukhanung rode. Abi Tsingrangba-nü tside Lot kukhi müsa ngucho. Lot tsü hiba Sodom Gomorrah yola, nyitsarüti yola, athrünginung keh, arühnü nguchiba tsü abinü ngunü, yuchinü, nyümong mükhu, tueko nyitsarü hirinü hita nguchiro, tueko arühnü Tsingrangba mütoro ko Lot wüseh licho-e ko yore, hütsüri nyitsarü, athrünginung nguchi amütsa nguchibarü yola, Lot wüseh nyümong mükhu, abinü yuchiba, yu hütsüri yuchi, hütsüla mii mübung müshi le, athrüngi nguchi yaleba tsü yuchinü, Lot bekhyah mükhu, ko nyümong mükhu, wüsehnü nyitsarü hütsü yola licho, Tsingrangba-nü ngucho, Lot kukhi khümchocho, ko hütsüta anyingcho michang nü changjacho, hütsü asonguba atüzü Peter-nü yudsirüti te yongyarübai. Hütsüeko, hila arüh thangye ko kehla. Sodom Gomorrah nengdang abinü atüzü thsa bichinü lile. Ko khode adesü ihsanü arüh taku hula ro thingrünang la. Tsingrangba nyitsarü atsa khüdu khümchonung ko amütsarüti yukhaba nyümong nengdang khüta khingchi yobanung. Peter-nü yongyaba tsü, tingo. Ahi azengtacho bekhyah lanü, Tsingrangba-nü, ninglang riwürü mii, Tsingrangba nyümrü la mütitang ko, mümimi shikula amürarü la thiyo chacho. Ahi, kimülüm müroide, ahi limih la, nyitsarüti, amükhyo nguchirü, amünyi nguchi nguchirü, Noah rü kukhi du khümchocho-e ko, Noah rü kukhi, yuchicho lirü thsacho. Amünyi nguchi nguchirü, hitoi yola, arüh mütsingcheh, Noah yola, nyü thangye, arühnü tu rangcho Tsingrangba jingte müsacheh licho tsü arüh khümchocho-e ko. Sodom Gomorrah limih athrünginung mübung müshi saying amütsanü jingba Lot ko kukhi. Arüh tu khümchocho-e ko. Tsingrangba-nü atsa nguchirüsü nguyale, amütsa nguchirüsü nguyale. Ya, adela pümrü nünü thsako, nyitsarü used to kangko, nyitsarü adela. Hiri nguchi amütsa hiri la tusü mah adila style kangko ta ihsanü chore. Tanyang mah. Peter yu hinü shomülang ihsa te mii yonyere. Chenge ihsa liyaba limih mii hütsüta du kyole. Atsanyang adila amütsa tsü mii lifestyle khüdu kangpeko, fashion khüdu kangpeko. Arahkheh choba mii fashion roh-i kangpeko. Namo nüsa chenge ta yakba ta tsü la ta dangcheo tsü. Khüdu binü ihsa yo lifestyle kangpeko. Ko ihsanü lümrüba ihsa jangtsanü tu mütsa. Abi mii arahkheh chore, ih mii arahkheh chore, abi mii fürü, ih mii fürü tsü, style mah dolo. Adila fashion nü hita kangpeko, ihsa saying nü hita kangpeko, ihsa system nü hita kangpeko. Ta Peter nü yongyaba tsü, Tsingrangba-nü atsa sü müshehchehnung ko, amütsa sü müshehchehnung, hita du lisohnung ko, tangi nyümong khüdu müshehnung bekhyah ronung. Yu kita, sepung tsü yo yu kita la, fürü yola, amünyinü, sepung tsü, fürü amütsa, mücha mütsa yochaba, anyüh sako chiyacho. Kulirüti atrodarünü Abüdongba te wü, ihrünü peo, ro peo. Fürü yola, rang amütsa choroba tsü ro peo. Abüdongba-nü tulalingcho. To. Hütsü müshehchehnung nyümong khüdu ronung. Ati amütsa tsü pereba, sepung tsü tsü pereba, fürü atsa tsü mii pehjünung mah du nührünü. Yasung, anyüh ting yasung, müha khyang ronung nung, müha khyang rode ihnü, sepung tsü tsü akho ro, trap peba du. Fürü atsa tsü iyo shikula hi tsü tunung e, hita yonü lile. Ihsanü lümnung, pürü sü tsarü tsü ihsa tsare, hi tsü style khüdu e, system khüdu e ba yonung sü kohle. Adila füba du ngurü tsü, arahkheh choba du ngurü tsü, hi tsü lifestyle khüdu kangko, hi tsü fashion khüdu kangko, amülichiba mah ta yonung kohle. Tangyang, Tsingrangba rünü tsü dila, atru tsü atru eba, abinü nyümong khüdu yonung. Yuje tsü yuje eba yonung, Peter nü yongyaba tsü hütsü du lile. Noah bekhyah la, nyitsarü lüm, lüm nyitsarü hitoi, mütidang ko. Noah rü tu, mütsingcheh, throcheh khyaba, kih mülümnü changchachoe. Lot bekhyah la, Sodom Gomorrah, nyitsarü mütidang ko. Amütsa nguchirü, michang nü, trap pehjüba, Lot kukhi khümchochoe. Hütsü kyo, ihsa yang mii, yutsirü yang mii, nyümong khüdu Tsingrangba rü, yukhaba, hütsüta ronung. Peter nü hütsünü yutsirüti te, shomülang khüdoi nü hiba yu yuchiyaro, ihsa apüm te yore. Amüsarü nengdang amüwanung lile, akhümcho lile, ko arahkheh nguchirü, Tsingrangba nyümrü, Tsingrangba mükhimongurü, Tsingrangba nyüprü, nyüm müsarü nengdang sü yukhaba lile, ko hiba yukhunü, ihsa apüm khyang lümkeh chilisohre, Tsingrangba yukhu, ihsa apüm müwajüsong.